Hoi, smat belkat, si jano maksud ne ko de coa kemliak uku ne? Seharus ne uku coa kemliak ko. Ko de butang ngen uku ne, lajau ko de coa kemliak uku ne. Seharus ne uku coa kemliak ko. Uku gah magiak utang ngen ko, ko melilai. Alah, ku magiak moi umak nu, ko melilai mini. Alah, mini ko melilai miu. Oi, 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 de dio lajau si de coa kemliak uku ne, pucuk uku gah magiak utang o. Oi ko, oi, oi, ko sadar ko. Namen ko coa sebelum, amen bel o ko ngen uku gero, ha? De kuat ngen uku da. Do bato, do pingon, coa si tinget igai da. Susah bersama o, senang bersama o. Lalau moi pesta uku ko moi, lalau ku moi pasar ko uku moi. Alau ku moi baso ko moi, alau ku jano moi miso ko moi, selalu ko moi. Oi, coa si tinget gawi yo. Amen te cigai caci, coa si lok bagabok gitu, cigai si tinget. Bel o amen de kuat ngen uku. Anok ku coa ai umak ku basim gong kulo. Coa si tinget da de, ko smat belkat tinget, tau da di jirawai ko smat belkat. Ha, potongan nu ya. De uyo keliak ku ko, ko boga kepo da, jano bae urusan ku lok kepo ba. Ha, ayo lok namen sa informasi, milok mdek da sa informasi. O, ade gi dio, getai siko se. Boga madeak rirak gak ku. Lok namen urusan ku. Lok ku belek kelemen, lok ku belek kebilai, lok ku temoto api, lok ku mediak ngapi, coa de urusan dengan ku. Do ko kabiak lok namen o, ha? Ko kan madeak ko cigai de kuat ngen uku igai. Ha ji ba, ba ko gai de kuat ngen uku igai. Ha? Buku bijak o kulo ku gai de kuat ngen ko. Ko ya ba, ara gai binalu ne. Namen ko binalu? Ya, nupang, nupang milok mdek ne ko ya. Potongan nu, lo kacau kau ketinget. Ha? Sudo ko ara mambuk-mambuk ngen tun, ko cigai te ko tinget. De kuat bebaik ne, de jano bae ke kelok ne lui ku ngen ko kute. Agi ran te cigai caci cigai, sudo nungut ne, ite boga madeak ite rirak ke kidek te nadeak ne kute ngen tun. Woi, gi dio. Ade kulo si da. Amen te kinyem ngen tun, ha, minyem barang segalo jam. Nadeak ne gai. Lok namen bae. Si ketai ko, potongan keme ba, amen keme meriah ba, memang sekinyem. Minjem ngen kuat di, minjem ngen kuat minyo, getai ko. Ha, keme nelek, keme sewinu ne. Butang coa ngelek. Smat belkat. Ko ya seharus ne. Ninyau, nino, ninyau, gek, ninyau, yo. Mok si biru nan kutek. Mok si biru matai ne. Sudo opek da sawangan ade o nak puncak dio, lalau moi paliak dio. Ningo anak di surat ninyau. Ningo adi, mok kem dasai ne. O, ade dio bener-bener ko smat belkat tunggal butal lawai ko ya. Asai ku ko yo, memang pantah ko dio ne ba imo. Dio ne ba imo dio. Ha? Ade pun lawai, dio ko nak di. Dio bogoan milok mdek ne da lok namen urusan tun. Woi, di dio. Alau ba ko dio ba imo, dio ba ko gai dio melak sadui. Coa si pawas wajah nu dio sadui. Aku kepo milok mdek ne. Leh, leh, leh. Smat belkat. Amen ku temak ko ya, ko ninyau kuning. Ninyau milok mdek. Ninyau, ninyau. Ha? Mok si biru, matai ne mok si biru. Smat belkat, smat belkat. Sadar ba, amen ko de butang di ba ko de coa kemliak tun ne, sebab cok ne ko ya, smat.